Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Tide, tina tide ya fu a mun fu baka, a de 2026. A ini a mamanten ya so na den sende kai a Wi Lutu Media taki wan sani ya pasa na a pisi fu a Patu Pasi ya so, na wan sama habitation. A pe den kon si wan sama a sondee libi ya so. A Wi Lutu Media meke ala moiti taanga taanga fu kon luku go moo fawe. Di u kon ya so, den sama seefi di abi a peesi de ya so, anga wantu sama e tan koosube ya so. Den lanti seefi kon ya so, na kon meke moiti go akisi den, anga sabi go moo fawe san den si anga san den sabi san pasa a ini a dei fu tide ya so. Kon go aliki den osi. U de anga wan sama ya so di o taigi wi san a si anga san a sabi fu a sani di pasa. Fa i go, i sa taigi u go moo fawe san i sabi anga san i si fu a sani di pasa ya? We, eside bakadina mi be e pasa ya so, ne mi si wan sani di mi pii a dai a go. Ne mi si wan sani enke meti. Ne bakadati, ne mi á kaba fusutan a sani bun. Ne a mamanten ya ne mi taki mi o go luku a sani bun. Ne di mi go luku a sani, ne mi si taki na wan sama, ne mi bigin kai a propriétaire fu a peesi taki fu a kon luku san na, i sabi, to, taigi en taki wan sama dede a habitation ya, ne, ne ala dati. Ma yu seefi, fa i du kon na a pisi ya so seefi? We, na a pisi ya mi e tan, na a pisi ya mi e tan. Na i seefi sabi, da mi e kon. Ma, oke, di i e tan na a pisi ya, i yee enke den be e suku wan sama na a ini a pisi ya pe i e tan ya so, wan sama be lasi so, den sani na ape? Noiti. Mi á yee na den sani de. Oke. Ma kon taki i seefi ya go luku, kande go koosube fu sabi efu na umanpikin, efu manengee, efu na gaansama, pikin, den sani de? No, no, ma mi si taki a wan sama. Oke, mi baala, gaantangi fi i. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, u de anga a sama di abi a peesi seefi, bika mi denki taki na wan goon peesi. San i sa taigi u go moo fawe fu a sani di pasa, bika na i peesi a sani pasa? Ya, na mi peesi a sani pasa tu. Na a mamanten ya so, kon taki a mamanten ya so, ne a cousin fu mi bel mi taki a si wan sama dede na, si wan dede sikin na a peesi fu mi ya. Ma eside mi be kon ya so, ma mi no waka na a se ya, mi waka na a taa se. Lontu na a taa se go du wan wooko na anda. En bakadati de, na a mamanten ya so di a man e bel mi taki no. Bika mi kon na ape, ma mi no kon a mongo tapu. A leti na tapu a fesi a bergi. Na ape den man kon towe a dede sikin fu a sama. I si, en san mi e si de, mi si taki na wan, anga baaka saka den be lolo a man. Bika a ná abi no wan koosi ne en sikin. Kon taki yu dati go koosube luku efu na wan manengee efu wan umanpikin, san i si? Ya, mi go koosube luku, ma mi á sabi efu na uman efu na man. Bika a de sondee koosi, ma a daai fesi tapu. Dus mi no man fusutan efu na uman efu na man, ma na gaansama. Ma san i si, na soso sikin a de? Soso sikin a de. Oke, i taki anga baaka saka, a de a ini baaka saka? No, den baaka saka taki, a de, kan enke den lolo en towe go. Ne den baaka saka fika a, a sani, i si taki a ini a baaka saka den be lolo en. Oke, a bun, gaantangi fi i. Oke. Merci. En wi kengi denki anga den lanti gaw, a ini san den taigi u ya so, den taigi u taki a sani de wantu dei ya so kaba. Bika a bigin kengi sikin, a bigin sumee, na den e denki kande a de wan, wan, a tu dei, fo dei go moo, kande moo tapu anda seefi ya. En nownow ya so seefi, i si taki den sikowtu de ya so. Den seefi kon doo ya so fu sabi go moo fawe, fu ondoosuku go moo fawe fu abaa a toli ya so. Na a ini den fosi sani den taigi u ya so, na den e denki taki na wan manengee.